A fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Tide tina 13 fu a sigisi mun fu baka yali 2026, a go a ini den pisi fu a 2 yuu bakadina wi kisi fu yee taki wan yonku boi fu 14 yali lasi a wataa na a pisi fu Saint-Laurent ape, na leti na koosube fu den sikowtu na a pisi na ape. Nownow den de anga so faya faya e suku en, ma den á fende en ete. A ini san wi kisi fu yee, di wi anga a papa seefi kengi denki, a taigi wi taki a boi taigi en taki a be e go na piscine, pe enseefi be gi en moni fu go na a piscine, bakadati san a kon fusutan, na a piscine kon tapu, pe a daai go anga wantu mati go wasi a liba na a momenti na ape. Ala sama di poi fu tyai wan ana go poti fu yeepi den baala ya fu suku go moo faawe, den e akisi u fu sa yeepi den go suku. A ini a waya so na we teke a okasi fu bali a bosikopu go moo faawe, bika a be e bali wantu dei kaba taki u mu luku den pikin fu u, a omen leisi u e si a bosikopu paati, ma a now fosi u o ko weki den tapu, di na a nowtu a kon miti u a ini kaba. Taki den pikin, a omen leisi den e si den a wataa e wasi. Den wawan te den komoto a sikoo, efu na te den e go a sikoo, den ná e go a sikoo, u á poi sabi. Da den komoto go fika e wasi a wataa na a go na a pisi fu La Goélette ape. Den fende na Office du Tourisme tu, pe den wawan e go e wasi sondee gaansama, sondee wan sama sende den. Na u taki anga den pikin fu u, fu u sa taki u pikin e go e wasi a wataa, na u taki anga en fu a yee baa.